Le 26 mars, au théâtre Champ Fleuri à Saint-Denis, bien sûr, hein, on a un événement, ouais, c'est un événement. Et quel événement, hein ? À mon avis, ça doit être une des premières ici à La Réunion. 50 ans de carrière. Qui peut se vanter d'avoir 50 ans de carrière ici à La Réunion ? Carrière musicale, bien entendu. Ben, c'est Gaby Laï-Kun. Ben, Gaby, il est avec moi, là. Et puis, Gaby, le 26 mars, là, hein, 50 ans de carrière. Oui. 50 ans de carrière, i fèt, hein ? Ouais, nou i fèt. I fèt sa au théâtre Champ Fleuri, hein ? Non, ankor dé plas, hein ? Donc, ézit pa, hein, i fo apèl le numéro de Champ Fleuri, hein ? Ou anprofit. Et puis après, zot nora pu ni voir Gaby. Alors, koman sa la pasé la, le jour-là, hein ? La, nou sa fé une jolie petite fête. Ouais. Avèk la mizik, avèk dé bann dalon ke nou la invité. Beaucoup d'invités, beaucoup d'invités. Oui, oui. Kisa néna konmsa konm invité, la ? Normalman, néna Christian Baptisto, néna Jean-Pierre Boyer, oui, néna Françoise. Françoise Guimbert, Tantine Zaza, oui. Néna la femme de Dany, oui, Chantal Ivara. Chantal Ivara. Oui, puis Emmanuel Ivara, Emmanuel Ivara, et toute la bande, hein. Et puis, il y a Daisy. Daisy aussi, ouais. Daisy aussi, et puis, néna bonpé de moun, hein. Oui, néna au moins neuf personnes. Neuf personnes, au moins. Tout ça, ça fait un concert. Hein, et un concert qui va tourner autour de ou 50 ans de carrière. Alors, ben, sa i rovizit in ti pé les grandes lignes de Gaby Laï-Kun, oui, je veux dire, hein, un petit peu tout ce qu'on a fait, les nouveautés, hein. Oui, tout à fait, les nouveautés, ouais. Forcément, fanm komann pa le zom, ben, sa, oblizé, la, oblizé, ou pé pa fé atann. Mèm si bann fanm i èm pa, oblizé de fé alé. Lé oblizé, lé oblizé. Ouais. É ma la kru konprann, Gaby, ke ou sa fé dé ti medley. Oui, ma la prépar dé medley parske sinon sa, nou na pa le tan de pasé tout. É chanté tout. Ouais, ouais. Ben la, sa, i fine demann amoin, divors pa fé pou lé shien. Lot, i téléfone amoin, i di, mi vé antann sa, alor ke, ben, la group, tout sa, fé plézir tout le moun, ou la regroup tout dan dé ti medley konmsa, hein. Ouais, ouais, ouais. Dé ti medley. Ouais, voilà, voilà, voilà. Et des petits medley konmsa, on a plusieurs konmsa, intercalés avec des artistes invités qui seront là, hein, des artistes féminins, des artistes masculins, hein, Jean-Pierre Boyer, par exemple, un grand dalon aou. Nou profit de l'occasion peut-être pour faire un petit hommage à quelqu'un que vous auriez aimé être là pour 50 ans de carrière, c'était Jean-Paul Volnay. Jean-Paul, le vieux dalon. Vieux dalon. Vieux dalon. Hein, dommage, il est parti avant. Dommage, il est parti. Hein, et voilà, voilà, voilà. Mé nou oubli pa li. Nou oubli pa li. Nou oubli pa li dans ces 50 ans de carrière-là. Ouais. Parske normalman, si li té fé sa lané pasé, mèm li té pankor tonm malad, li té la. Ouais, ouais. Li té prézan, té oblizé de, li lé la. En tout cas, nou atann tout banna le 26 mars. Eh ben, c'est ce samedi. Ce samedi. Ce samedi soir au théâtre Champ Fleuri à Saint-Denis. Pour trouver les billets, il faut aller sur le site du théâtre de Champ Fleuri. Voilà. Hein, et là, tu peux acheter votre billet. Au jour d'aujourd'hui, on a à peu près 50 % des places qui étaient vendues, là, hein. Oui, en début de semaine, les machins, une semaine, hein, déjà une semaine, et sera rempli. Donc, il faut faire vite, parce que si tu fais pas vite, tu vas manquer le spectacle de Gaby Laï-Kun pour ses 50 ans de carrière, c'est ça, hein ? Voilà, parske nou koné pa si nou nora le tan de fé in ot. Ah non, le tan i pas vit. Ouais, le tan i pas vit, hein. Si ou di amoin dernièr foi la, hein, mèt zordi, hein, sé ke, atann pa demin, hein. Atann pa demin, parske demin, ou koné pa kosa i pé arivé. Voilà, voilà. Sa sé pou lané proshèn, sa. Ouais, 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 ouais. Ok, alors, ben, merci bien, Gaby. Merci, Jean-Claude. Hein ? Nou retrouv le 26. Pas de problème. 26 mars, théâtre Champ Fleuri. Allez, nou retrouv.